اومدیم اینجا، گلاب بریانی والا تموم شد. خیلی مشهور و خیلی خوشمزه و لذیذ اینجا بریانیاش. خیلی مشهور، خیلی خوشگل. خوشگل، ولی یه روز دیگه میایم گزارش تهیه می‌کنیم اینجا. چهار مرغ گیری. از این چیزا هم هست، تستی بزنیم و بریم بازار ببینیم چیا هست. بریم تست کنیم، چاره وشه نه. تو وشه؟ پنیر، پنیر، واو، ظالم. ها. وشه؟ پکا؟ خیلی خوشمزه دوستان، نگاهش کن. این به خصوص نمی‌دونم چی داره داخلش. تخم مرغ داری؟ تخم مرغ داره. اینم مسالاش. ظالم. اینجوری درست می‌کنن. آرد و، یہ کیا ہے بھائی؟ چنے کی دال. دال چنے و اینجوری، نگاه. آہستہ آہستہ بناؤ. ہاں، ادا چا. چو مانی کناں، چو، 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 چو. واہ، واہ. بلکہ ہے بھی، ہے تو ہے. اودا جنت، اودا، اودا اڈ. خود بھی کھا رہا ہے۔ واه، واه. خب دوستان، الان داریم می‌ریم که چی کنیم؟ جیگر، کلیجی بخوریم، به قول پاکستانی کلیجی بخوریم. تو استوری هم قبلاً خورده بودم، اونا خیلی چی بود، یعنی خاص نبود. الان اومدیم معدنش، خیلی خاصه. ماسی، ماسی جان. خب دوستان، برین، شوقین جاگہ اینه، جیگری اومدیم، جیگری ببینید کدومش خوشمزه‌تره. میریم اونجا. اینا مدل مختلف داره دیگه. کیا اودا؟ آو شهر نه اودا. درو چی واسطه؟ اینجا خوبه. اشکر چی واسطه چاری؟ سلام علیکم. اچھا. تو ورے پدا اودا، میری جیگر و کلیجی می‌خوری، بعد میای اینجا ملائی بهت می‌دن، شیرین شیرین می‌شه. دوستان، دارین نگاه می‌کنین، خیلی خیلی تنده. کلاً فلفلا رو می‌بینین، کلاً اینا نگاه کن. تست کنے، چارے باریں. بجنی؟ ها؟ چه؟ اے من پیسران واجوں وشم. خب، بریم ببینیم. دوستان عزیز، خوبین، سلامتین؟ باید فارسی حرف بزنیم، چون خیلی‌ها گفتن فقط فارسی حرف بزنیم. و امروز اومدیم کلیجی، الان این معدنشه، خیلی خوشمزه و طور نزدیک نگاه کنیم، پر از فلفل. ظالم. الان بهش گفتیم برامون اوکی کنه. من تیار کو؟ آه، ایشه؟ اوکی. نزدیکا بچارت دوستان، کلاً چه دا؟ کلاً فلفل بچار، فلفل بچار. اچھا، یہ کلاً 90 روپیہ، یعنی چند؟ 12,000، 13,000 تومن اینا. با سه تا نون با جیگر. اوکی. کلیجی، بیا ببین چی جوریه. بیا نزدیکا، پلما دپاری وا مردم. لیمبو میمبو نیش کرا؟ لیمبو چٹنی اچھنے شودو میں. او مارا چارگاں ہے. اچھا. او دا پنچو سوچگن، خیلی تند بود، بعد بیاد اینجا ملائی بخور. خب بزن. آ، واش ملائی. واش ملائی. اوہو. جان ملائی. اوہو، چمچی ڈالو۔ چمچا ڈالو بھائی۔ اسٹائل مسٹائل نہیں مالے گا تم یار۔ یہ ملائی ہے۔ دو، یک کے بس ہیں۔ چمچی ڈالو ادھر۔ ایک اور۔ ہاں۔ واہ واہ۔ خب. بعد از تندی این ملائی عالیه، می‌شوره می‌بره، ظالم.